Si que j'avos été là, à l'première nuit d'Noël, au lieu d'faire comme chés gins qui claquèrent leu porte à ch'ménage d'ouverriers, pasque cha ch'est réel, ch'étot des ouverriers, et pis même peu importe, on choule pas eune pauv' femme su l'point d'devenir maman. Si que j'avos été là, j'aros dit à Marie : « Faut pas rester déhors par un si vilain temps, intrez vite dins m'majon. Ch'est pas eune hôtellerie, mais vous s'rez sûrmint mieux que dins chés tapis d'malheur qui n'archottent chaque nuit que des graineux et des rinces et n'veul'tent pas ouvrir à des pauv' voyageurs. Intrez donc, Monsieur Joseph, ichi ch'est eune bonne cinse. Essuyez pas vos pieds, j'pass'rai l'loque après vous. Approchez-vous du fu. J'vas y mette eune gaillette. Mettez-vous dins ch'fauteuil, Marie, ch'est l'pus doux. Donnez-me vos capuches. Mettez-vous à l'coyette. Vos sorlets sont tout fraiques. V'là des cauchons bien cauds. L'cat i étot couché d'sus. Achteure que vous êtes bénaches, j'vas rintrer vo baudet dins min coche à pourchaux et li donner quéques-eunnes ed mes pus bielles bétraches. Après, du réveillon, j'vas m'occuper du menu. Ch'sera, j'vous l'dis tout d'suite, un r'pas à l'bonne flanquette, mais soyez rassurés, ch'sera quand même du ch'nu. Avant tout, pour qu'mincher, eune petite chuche-morette. Après cha, tout boulant, eune jatte ed lait battu, avec des ronds d'pain d'poire et gramint d'castonate. Cha vous r'mettrot d'aplomb l'bonhomme l'pus réu. Là-d'sus, j'peux vous servir un restant d'carbonate que j'ai fait dins de l'vielle bière. Mais j'ai mieux qu'cha, mes gins. Un ragoût d'par ichi, devant l'quel on bafile, ch'est un lapin avec des prones et des rojins. Après cha, du fromache, j'ai un carré d'Vieux-Lille, pis j'vous f'rai des couquebaques, tout guilantes ed bon miel, eune goutte ed fraîche café et eune petite rincette. V'là-ti pas eune vraie tape ed réveillon d'Noël ? » Et j'les aros laichés, benoîtemint, tiête à tiête, au coin du fu, contints, dijant comme dins un rêve : « On n'est que dins l'majon d'un garchon bien honnête. T'es bien, m'petite Marie ? » « Ouais, j'sus fin bien, Joseph. » In souvenance ed chelle bielle nuit, ch'sera un jour ed fiête. Et p't-ête que de ch'jour-là, cha arot été la mode d'inviter un pus pauf' à s'tape ed réveillon, pasque même pour les paufs, i n'a toudis un aute incore pus miséreux. Ch'étot eune bielle occasion d'donner un peu d'plaisi et d'archevoir gramint. Ch'est pas à ch'ti qui archot, mais bien à ch'ti qui donne que va toudis l'grosse part du meilleur contintmint. Cha s'rot dev'nu la mode, si ch'soir-là, eune personne avot amiteus'mint archu Joseph et Marie, pour que l'petit Jésus nous arrife ichi-bas, dins un biau lit tout blanc, au lieu que dins un pourchi. Ch'est ch'que j'aros fait, mi, si que j'avos été là.